Xuee na 31 chiꞌ octubre, matseitiuu na jnda̱ mantyjiꞌ na cwilatꞌmaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ na chaꞌwaa tsjoomnancue cwii xuee na jndyu Halloween. Ndoꞌ ñjaaⁿ ndyuaa Sndaaꞌ cwilacajndyu nnꞌaⁿ xueewaa ncuee lꞌoo oo tsjom na manom naⁿcaluaꞌ. Jeeⁿ jndyendye nnꞌaⁿ cwilatycwiꞌndyena ñequio ndana ee cwilatiuna na jeeⁿ neiⁿncooꞌ na nlcwee tsꞌaⁿ liaaꞌ cwii tsꞌaⁿ na sꞌaañe, cwii tsꞌaⁿ na jndye nnꞌaⁿ tajnaaⁿꞌ juu, cwii tsꞌaⁿ na maluiꞌ naquiiꞌ cine, oo cwii tsꞌaⁿ na cwajndii waa meiiⁿ na ñecwii xuee. Sa̱a̱ jeeⁿ jndyendyena ticaliuna ndoꞌ mati jndyendyena tiñecalayuꞌna na juu xueewaa jnaⁿnaꞌ na mꞌaaⁿ nquii tsaⁿjndii. Ndoꞌ na juu na cwilatycwiꞌndyena luaꞌ ñecatsonaꞌ na cwilajomndyena ñequio na cwilatꞌmaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ na wantyꞌiuuꞌ niom. ¿Aa jeeⁿ cwajndii xueewaa? ¿Aa nmeiiⁿ ñꞌoom na matseineiⁿ cwii tsꞌaⁿ watsꞌom? Maxjeⁿ nchii joꞌ, luaa tomti ñꞌoom na mayuuꞌ. Na mayuuꞌcheⁿ, joo nnꞌaⁿ na jndye sꞌom cwitaꞌntjom ñequio xueewaa tyotjaaꞌndyena cwenta ñꞌoommeiiⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na nlꞌueetya̱a̱ya ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ xueewaa, jeeⁿ jndye ñꞌoom nliuuya na nntseicatyꞌuenaꞌ jaa. Ñjaaⁿ nlꞌuuyâ ñꞌoom na matꞌmaⁿti cantyja ꞌnaaⁿꞌ xueewaa, sa̱a̱ ꞌu nnda̱a̱ na nlꞌueꞌtiꞌ ñꞌoommeiiⁿ. Chaꞌ na nnto̱o̱ꞌa, macaⁿnaꞌ na caljeiꞌ na joo naⁿcaluaꞌ niom ntquieeꞌ ncuee na cwilatꞌmaaⁿꞌndyena ticwii chu, oo chaꞌxjeⁿ na cwilue nquieena ncueemeiiⁿ meixa. Sa̱a̱ xuee na tꞌmaⁿti na cwilatꞌmaaⁿꞌndyena joꞌ xuee na 31 chiꞌ octubre, joꞌ juu ncuee lꞌoo oo Halloween. Ljoꞌ na ñecatsonaꞌ xuee na manom espíritu tia oo lꞌoo, ndoꞌ chaꞌxjeⁿ na jndye nnꞌaⁿ cwilue, chaꞌ na nnteintyꞌiuuya ñꞌoom na mayuuꞌ nlacajndyuuya xueewaa, tsjom na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ chaꞌtso ndyꞌo̱o̱. Sa̱a̱ ¿aa mayuuꞌcheⁿ na ndyꞌo̱o̱ nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱? Ee xueewaa tseixmaⁿnaꞌ cwii xuee na jnaⁿ na mꞌaaⁿ nquii tsaⁿjndii, cwii teijaaⁿ na joo nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ na wantyꞌiuuꞌ niom cwilatꞌmaaⁿꞌndyena tsaⁿjndii. Ndoꞌ juunaꞌ na ndicwaⁿ cwilꞌanaꞌ hasta ncueemeiiⁿ, teijaaⁿ xuee na 31 chiꞌ octubre hasta na nleixueendyena xuee na jndyee mꞌaaⁿya chiꞌ noviembre. Chaꞌtso tsꞌiaaⁿmeiiⁿ jnaⁿnaꞌ joonaꞌ ndyuaa xeⁿncwe Británica, sa̱a̱ na xcweti joꞌ ndyuaa Irlanda, Inglaterra, Escocia ndoꞌ ñequio Francia, ndyuaa na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na matseicajndyunaꞌ celtas. Cwilana̱a̱ⁿya ñꞌoom na jnda̱ teinom chaꞌ na 1000 ndyu cweꞌ tjo̱cheⁿ na nluiiñe Cristo. Joꞌ joꞌ mꞌaⁿ cwii tmaaⁿꞌ ntyee na wiꞌndye na matseicajndyunaꞌ joona druidas. Joona cwindyeꞌntjomna ndoꞌ cwilatꞌmaaⁿꞌndyena tyꞌo̱o̱ cwentaa lꞌoo. Xuee na 31 chiꞌ octubre, joo ntyee druidas cwilatꞌmaaⁿꞌndyena chu xco joo ndyuaa na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ celtas. Ndoꞌ ñequio na cwilatꞌmaaⁿꞌndyena lꞌoo, joona cwilayuꞌna na juu tsjomꞌñeeⁿ, ꞌndyootsꞌa na mato̱ⁿꞌnaꞌ nnꞌaⁿ na tandoꞌ ñequio lꞌoo, matseicatsunaꞌ juunaꞌ. Joꞌ na xjeⁿ ncueeꞌñeeⁿcheⁿ ndoꞌ hasta na majeꞌndyo̱ xueewaa tseixmaⁿnaꞌ cwii xuee na tꞌmaⁿ cwentaa naⁿcaluaꞌ ñequio nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ na wantyꞌiuuꞌ niomnaꞌ, na cwilatꞌmaaⁿꞌndyena tsaⁿjndii ndoꞌ mati cwiqueeⁿꞌndyena espíritu tia ñequio naⁿjndii. Ndoꞌ na luaaꞌ waa, joꞌ na nntyꞌiaꞌ yocanchꞌu ncueemeiiⁿ na cwilꞌo̱o̱ndyena ntyee druidas na meiⁿnomna cwii ndoꞌ cwii wꞌaa na cwitaⁿna dulce. Sa̱a̱ jeꞌ na manquiuuya chaꞌxjeⁿ na cwilꞌa nquiee ntyeeꞌñeeⁿ, joona cwitaⁿna nantquie ndoꞌ yonom ñequio yolcu na ndyuandye na nlacwjeena, ndoꞌ mati hasta yocanchꞌucheⁿ na nñequiana nnom tyꞌo̱o̱ cwentaa lꞌoo. Joo dulce na cwitaⁿ yocanchꞌu maꞌmo̱ⁿnaꞌ chiuu waa na joo ntyee wiꞌndyeꞌñeeⁿ cwilꞌana ñequio nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ njoom nchꞌu quia na nlquiena cwii wꞌaa na cwilꞌueena oo cwiluena ñꞌoommeiiⁿ: treta o trato. Joꞌ na ñecatsonaꞌ na nñequiaꞌ cwii ꞌnaⁿ na nntseiñꞌo̱o̱ⁿyâ oo aa nlꞌaayâ cwii na wiꞌ ñꞌeⁿndyuꞌ. ¿Aa jnda̱ ñejndiꞌ ñꞌoomwaa? Quia na yocanchꞌu manomna cwii ndoꞌ cwii wꞌaa na cwitaⁿna dulce, ndoꞌ nnꞌaⁿ na xoñequia meiⁿcwii ꞌnaⁿ nda̱a̱na, cwilata̱ꞌ nꞌomna naⁿꞌñeeⁿ ñequio cwii nnom na cachjoo chaꞌ na ꞌndyena toꞌ ꞌndyootsꞌa oo na nlatiuuna cwii mantana. Ndoꞌ chaꞌxjeⁿ na cwilꞌa nquiee ntyeeꞌñeeⁿ, joona nntueeꞌna cwii ñꞌoomwiꞌ nacjoo nnꞌaⁿ na xoñequia meiⁿcwii ꞌnaⁿ nda̱a̱na ndoꞌ na jndyeti ndiiꞌ joꞌ na cwilacwjeena naⁿꞌñeeⁿ. Ndoꞌ juu tsqueⁿ maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii lꞌo̱ tsꞌiaaⁿ na joo ntyeemꞌaⁿꞌ cwilalꞌueeꞌndyena natsjom na cwilaxuee nato na ꞌoona quia na manomna naquiiꞌ njoom nchꞌu. Meiiⁿ na mayuuꞌcheⁿ nquiee ntyeemꞌaⁿꞌ cwilalꞌueeꞌndyena cwii nchꞌiooꞌ tsꞌoom na tꞌmaⁿ na naquiiꞌnaꞌ ndiiꞌ cwii ntsaachom ndoꞌ naxeⁿꞌnaꞌ jluiꞌtsjaaꞌ cwii ꞌndyoo nnom tsꞌaⁿ na jeeⁿ cwajndii waa, na juu joꞌ maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii espíritu cwentaaꞌ tsaⁿjndii na ñequio xueeꞌ juu cwitoꞌñoomna najnda̱na ndoꞌ na majuu cwilatꞌmaaⁿꞌndyena. Ndoꞌ mati chaꞌtso nnom ꞌnaⁿ na cwilalꞌueeꞌndye nnꞌaⁿ na cwilatꞌmaaⁿꞌndyena xueewaa, ndoꞌ na jeꞌ cwilalꞌueeꞌndyena na cwilatycwiꞌna lꞌaana ñequio ntyenta ntꞌmaⁿ, ñequiiꞌcheⁿ laxmaⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsaⁿjndii, chaꞌ na chmeiiⁿ ntoom, cajnoomꞌ, tjaⁿtsjoom, niomꞌ, ndyueeꞌ nda̱a̱ naⁿjndii ñequio ntꞌomcheⁿ. Ee na joo ncjo na cwilacandii nnꞌaⁿ ñequio lanꞌiaaⁿ na cwilacachjuu nnꞌaⁿ na chaꞌwaa tsjoomnancue, cwinda̱a̱na ꞌnaⁿmeiiⁿ chaꞌxjeⁿ na meiⁿcwii nnom na tyotseiꞌndaaꞌnaꞌ jaa. Chaꞌ na joo ndaaya xjeⁿ na canchꞌundyena jnda̱ macwiꞌoolaꞌno̱ⁿꞌna chaꞌtso ljoꞌ na matsa̱ꞌntjom tsaⁿjndii, ndoꞌ joꞌ na jom tijndeiꞌnaꞌ nncwantjoom joona. Chaꞌxjeⁿ na jnda̱ ntyꞌiaaya luaa, xueewaa mayuuꞌcheⁿ na tiya tseixmaⁿnaꞌ ndoꞌ jnaⁿnaꞌ na mꞌaaⁿ nquii tsaⁿjndii. Joꞌ na yocheⁿ na cwilajomndyo̱ ñequio juunaꞌ, machꞌeenaꞌ na cwilajomndyo̱ ñequio meiⁿyomndye nnꞌaⁿ na cwilꞌa tsꞌiaaⁿ na wantyꞌiuuꞌ niomnaꞌ, na cwicwaⁿna naⁿjndii naquiiꞌ na tandoꞌna ndoꞌ naquiiꞌ lꞌaana. Jeꞌ jeꞌ, ꞌu catseijndaaꞌndyuꞌ aa nntseijomndyuꞌ xueewaa, jeꞌ na jnda̱ mantyjiꞌ ñꞌoommeiiⁿ, oo aa nntsaꞌ yuu na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ na nncwañomꞌ ntseindaꞌ chaꞌ na tilajomndyena xueewaa na tseixmaⁿnaꞌ cwentaaꞌ tsaⁿjndii. Ee ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom luaa matsonaꞌ naquiiꞌ libro Efesios capítulo 5 ndoꞌ versículo 11: Tilajomndyoꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ ljoꞌ na tjaaꞌnaⁿ yuu lꞌue na cwilꞌa nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ naquiiꞌ najaaⁿñe, ꞌo catꞌmo̱ⁿꞌyoꞌ na tisꞌa ljoꞌ cwilꞌana. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na nnꞌaⁿ na cwiluiindye ntseinda Tyꞌo̱o̱tsꞌom tiquilajomndyena ncuee lꞌoo.